Boozhoo niij-anishinaabedog, mii wa'aw Gimiwan. Miinawaa inga-dazhindaan gegoo ge-izhichigeyan niigaan gikinoo'amaageyan. Yo'ow mazinaateseg da-inaabadad wii-bi-gikendaman ge-izhi-maawanji'idiyeg gidabiwining endaso-gigizheb. Ezhi-maawanji'iding endaso-giizhik inga-izhi-wiindaan yo'ow mazinaateseg. Niiwin inakamigadoon endaso-maawanji'iding. Apiitendaagwadoon onow akina. Bebezhig wayiiba niwii-dazhindaanan, miinawaa wii-waabanda'inaan ezhinaagwak miinawaa enitaagwak. Mii onow niiwin ge-izhichigeyeg endaso-gigizhe-maawanji'idiyeg. Gidaa-anamikodaadim, gidaa-wiindamaagem, gegoo ajina gidaa-odaminom, miinawaa gegoo giin gidaa-izhi-gikinoo'amaage. Apiitendaagwad geget onow niiwin akina izhichigeyeg maawanji'idiyeg. Ginwenzh yo'ow indaabajitoon. Bezhig netaa-gikinoo'amaaged ingii-gikinoo'amaag ge-onji-maawanji'idiyaang wayeshkad oshki-gikinoo'amaageyaan. Yo'ow izhichigeyang eshkam nawaj abinoojiinyag gikenindiwag miinawaa mino-doodaadiwag. Mii imaa gojitoowaad ge-izhi-ganoonidiwaad weweni. Giin dash giga-gashkitoon da-gwayakomadwaa miinawaa da-wiidookawadwaa da-gaganoonidiwaad weweni. Aapiji ominwendaanaawaan yo'ow izhichigewaad abinoojiinyag. Ogikendaanaawaan geget nitam waa-inakamigak endaso-giizhik dagoshinowaad. Geget ogikendaan endaso-bezhig abinoojiinh wii-boozhoo'ind, wii-bizindawind miinawaa wii-odaminod. Gaawiin niin endaso-gigizheb ingii-odaminosiin gii-abinoojiinyiwiyaan. Yo'ow mazinaateseg inga-aabajitoon da-waabanda'inaan aanind ge-izhi-anamikodaadiyeg, ge-izhi-wiindamaageyeg, ge-izhi-odaminoyeg, miinawaa ge-izhi-gikinoo'amaageyan megwaa maawanji'iding endaso-gigizheb. Ingoji aabita-diba'igan gemaa nawaj bangii gidaa-maawanji'idim endaso-giizhik. Geget apiitendaagwad anamikodaadiwaad gigikinoo'amaaganag endaso-giizhik. Gaye giin gidaa-anamikawaag endaso-bezhig. Geget minawaanigwendam abinoojiinh ganoonind aabajichigaadeg owiinzowin. Apiitenindizo dash gikenimind. Endaso-giizhik eshkam nawaj wii-gikenindiwag gigikinoo'amaaganag anamikodaadiwaad. Gidaa-gikinoo'amawaag ge-izhi-anamikodaadiwaad. Baanimaa aanind gikendamowaad bebakaan ge-izhi-anamikodaadiwaad, odaa-inaakonaanaawaan ge-izhi-anamikodaadiwaad. Da-biinjwebinigewag inaakonamowaad indawaaj waa-izhiwebak. Mii imaa gojitoowaad ge-izhi-inaakonamowaad gegoo wiidanokiindiwaad. Gaawiin onzaam ginwenzh yo'ow gidaa-dazhiikanziinaawaa. Ingoji 5-diba'igaans da-inaakonigewag miinawaa da-anamikodaadiyeg. Apane oshki-anamikodaadiwinan odoozhitoonaawaan ingikinoo'amaaganag. Gidaa-gagaanzomaag apane da-naanaagadawendamowaad ge-izhi-oshki-anamikodaading. Gaawiin wayeshkad gigikinoo'amaaganag oga-gikendanziinaawaa ge-izhi-anamikodaadiwaad weweni. Booch gidaa-gikinoo'amawaag gwayak ge-izhi-anamikodaading. Mii onow aanind inaakoniganan ganabaj ge-aabajitooyamban. Da-ganawaabandiwag. Mii mayaamawi-apiitendamaan. Geget da-gikenindizowag abinoojiinyag waabamigowaad wiijayaa'aan. Da-zhoomiingwetaadiwag. Mii imaa izhi-mino-doodaadiwaad. Onizhishin onjida zhoomiingwenid awiya maadanokiid endaso-giizhik. Onjida anamikodaadiwag endaso-giizhik ongow abinoojiinyag da-mino-doodaadiwaad. Geget odaa-naanaagadawendaanaawaan ge-izhi-mino-doodawaawaad wiijayaa'aamiwaan anamikawaawaad. Aaniin ge-izhi-wiidookawad awiya da-minomanji'od awiya anamikawad, gidaa-gagwejimaag. Aaniin giin menwendaman ezhi-anamikookwaa giijayaa'aag? Miinawaa da-noondaagoziwag akina. Aaniin dash wenji-anamikodaadiyang giishpin noondaagozisiwang? Gaawiin memwech awiya daa-agajisiin anamikodaadiwaad. Wii-apiitendaagwad dash niigaan noondaagoziwaad gigikinoo'amaaganag apii wiindamaagewaad gemaa waabanda'iwewaad. Mii yo'ow apii ge-gojitoowaad da-de-noondaagoziwaad. Booshke giinawaa giishpin bakaan inaakonameg ge-izhi-anamikodaadiyeg. Mii onow ayaabajitooyaanan. Mii onow aanind anamikodaadiwinan ayaabajitooyaangin indabiwining. Niswi ayaawaad aanik da-waabanda'iwewaad. Mii ongow Niizhoodewii, Niizhoodewin miinawaa Biidaasinoodinikwe. Nitam giga-waabanda'igonaanig i'iw anamikodaadiwin Giishka'aakwewinini ezhi-wiinjigaadeg. Waabanda'iweg. Miigwech. Maanishtaanish. Mii iwe. Zagininjiiniding. Miigwech. Ishpi-naanan. Ishpi-midaaswi. Bemisemagak. Waa, onizhishin. Uh-oh, we're gonna bakade-bineshiinh. Aanjinikenig. Mii iwe miinawaa. Yo'ow niijikwezens. Wingapo. Mana miinawaa Ogimaa-binesiikwe odanamikodaadiwin. Waya, yo'ow izhichigeg. Miigwech, kwezensidog. Giizhi-anamikodaadiyeg, giga-wiindamaagem. Endaso-giizhik gegoo gidaa-onaabandaan da-dazhindameg, bebezhig endazhindameg. Bagidinamaw gigikinoo'amaaganag da-wiindamaagewaad akina. Oga-gikendaanaawaan waa-pizindaagowaad wiijayaa'aan. Baanimaa dash bezindangig odaa-nakwetawaawaan iniw gaa-wiindamaagenijin. Mii imaa eshkam nawaj gashkitooyan da-gikinoo'amawadwaa ge-izhi-gaganoonidiwaad weweni. Anooj gidaa-dazhindaanaawaan wiindamaageyeg. Wayiiba giga-waabanda'in gaa-izhi-aanikebii'amaan aanind ge-dazhindameg. Mii onow aanind inaakoniganan ayaabajitooyaanin indabiwining. Booshke giin miinawaa giishpin onow wii-aabajitooyan. Apiitendaagwad dash geget gigikinoo'amaaganag gikendamowaad ezhi-bizindaadiwaad weweni. Onow niiwin indaabajitoomin indabiwining. Akawe, oganawaabamaan iniw waandamaagenijin ongow bezindangig. Mii ezhi-gikenindizod awiya bezindaagod. Obagidinaan wiijayaa'aan da-nakwetaagod a'aw waandamaaged. Giizhi-wiindamaaged, odanoonaan wiijayaa'aan wembinikeninijin da-gaganoonigod. Maanoo odaa-gagwejimigoon gegoo nawaj da-bagakikendaminid gaa-izhi-wiindamaaged. Gemaa odaa-wiindamaagoon gegoo gaa-onji-minotaminid. Da-noondaagoziwag akina. Onzaam ginwenzh da-dazhiikigaade giishpin awashime aabiding gegoo ikidod awiya apane. Geget gikenimaa miinawaa apiitenimaa Anishinaabe nitaa-gaagiigidod. Apane dash chi-aya'aag giwiindamaagonaanig da-wenda-noondaagoziyang aabajitooyang yo'ow Ojibwemowin. Mii imaa ge-izhi-noondamowaad bezindangig waa-nitaa-ojibwemowaad. Aaniish naa gaawiin awiya da-nitaa-ojibwemosiin gidinwewininaan noondaagwasinok. Noondaagoziyan ojibwemoyan gimino-doodawaag giijanishinaabeg. Endazhiikigaadeg eta odaa-dazhindaanaawaan ongow waandamaagejig. Gaawiin awiya odayan odaa-dazhimaasiin giishpin gegoo bakaan endazhindamang. Odaa-dazhindaanaawaan eta iw ezhibii'igaadeg nabagisagong. Mii onow aanind ganabaj ge-dazhindameg wiindamaageyeg. Aaniin gaa-izhi-minochigeyan bijiinaago? Awegonen noongom nawaj weweni ge-dazhiikaman? Onizhishinoon onow gagwedwewinan. Da-onizhishin abinoojiinh gikenindizod gaa-minochiged. Apiitendaagwad dash gikinoo'amawagwaa da-naanaagadawendamowaad apane nawaj ge-izhi-minochigewaad. Aaniin gaa-izhichigeyan gaa-ako-wiidabindiyang ishkwaaj? Apane inaabadad yo'ow nitam-anokii-giizhigak nindabiwining. Aayaapii gegoo obiidoonaawaan wendinamowaad endaawaad da-waabanda'iwewaad. Odaa-dazhindaanaawaan bezhig onow: ezhi-maamawi-minwendamowaad mazina'igan, miijim, mezinaateseg gaye, waajayaawaajin, odayiwaan, waa-izhaawaad omaa akiing, ge-inanokiiwaad niigaan. Niibowa da-dazhinjigaadewan yo'ow izhichigeyeg gabe-gikinoonowin. Memindage odaa-dazhindaanaawaan gegoo iw giizhigad ge-anokaadamowaad, gemaa bijiinag gaa-tazhiikigaadeg. Mii onow aanind gaa-aabajitooyaan ishkweyaang gikinoo'amaageyaan. Gidaa-gagwejimaag gigikinoo'amaaganag waa-inanokiiwaad giishpin wii-tazhimadwaa bebakaan enokiijig omaa midag. Gemaa gidaa-dazhindaanaawaan waa-izhaayeg omaa gidakiiminaang giishpin bebakaan akiin dazhindameg. Niibowa geyaabi mikigaadewan ge-dazhindameg waasamoo-asabiing. Apane gidaa-ombimaag gigikinoo'amaaganag da-aabajitoowaad ikidowinan weshki-dazhiikameg, miinawaa anooj enokiimagak miinawaa aayaanikesijigaadeg gidinwewininaan wiindamaagewaad. Gaawiin baabige yo'ow wii-izhichigesiiwag. Booch gidaa-waabanda'aag ge-inaabajitoowaad gaye giin gikinawaabamikwaa apane. Mii yo'ow edamaan. Endazhiikameg iniw dino ikidowinan endoodamaageng, gidaa-dazhindaanaawaan geshkwetaagwak ikidoyan gegoo miziweyaasinok. Giishpin gikinoo'amawadwaa wiin endoodawid niin, indaa-aabajitoon -id. Da-noondamowaad ningikinoo'amaaganag ge-inaabajitoowaad gaye wiinawaa wiindamaagewaad. Yo'ow gagwedwewin aabajitoodaa. Dazhim giijayaa'aa bezhig menwenimad. Aaniin wenji-minwenimad? Ganabaj da-ozhibii'igaade da-gikendamowaad abinoojiinyag ge-izhi-wiindamaagewaad. Niminwenimaa a'aw Waawaakeyaash. Apane nimbaap wiijiiwid. Niminwenimaa wiidookawid. Indaa-izhi-wiindamaage. Indaa-wiindamawaag da-nandotamowaad "id". Miinawaa giizhi-wiindamaageyaan, giishpin gii-noondamowaad, baanimaa gegoo niwii-miinaag, agoke'igaans ganabaj, wiinawaa "id" ayaabajitoojig. Mii o'ow apii wii-tazhindamaan ge-izhi-odaminoyeg endaso-gigizheb maawanji'idiyeg. Apiitendaagwad gigikinoo'amaaganag akina wiiji'idiwaad. Apane niwaabamaag abinoojiinyag wiiji'idiwaad, nisiwaad gemaa niiwiwaad eta. Maamawi-odaminoyeg, geget akina wiiji'idiwag endaso-giizhik. Mii omaa abinoojiinyag endazhiikamowaad ge-izhi-wiiji'idiwaad weweni. Anooj bakaan odazhiikaanaawaan odaminowaad, dibishkoo ezhi-nagamowaad, ezhi-niimiwaad, ezhi-wiidanokiindiwaad, miinawaa ezhi-ganawenindizowaad. Gaawiin onzaam ginwenzh daa-odaminosiiwag. Ingoji 3 biinish 5-diba'igaans daa-apiichitaawag. Ninga-wiidookawaanaanig miinawaa ongow Niizhoodewin, Biidaasinoonikwe miinawaa Niizhoodewii. Nitam inga-waabanda'igonaanig ge-izhi-odaminoyang i'iw odaminowin Waabandiwin ezhi-wiinjigaadeg. Akawe giiwitaagaabawiwag. Besho dash izhi-wiijigaabawitaadiwag. Inashke ozidiwaaming inaabiwag. Mii sa izhi-naanaagadawenimaad awiya wayiiba wii-kanawaabamaad, wiindamawagwaa da-ganawaabamiwewaad. Ikidoyaan niswi, awiya owii-kanawaabamaan ezhi-wiijigaabawitaadiwaad. Bezhig, niizh, niswi. Oo, inashke naa, Biibii miinawaa Wini ganawaabandiwag. Giizhi-odaminowag ongow. Bakinaage a'aw Niizhoodewii. Miinawaa wewiib wii-waabanda'iwewag. Wiijigaabawitaadiwag. Michisagong inaabiwag. Bezhig, niizh, niswi. Aa, hay', ongow Denomie ganawaabandiwag. Bakinaage Biibii. Mii ge-izhi-odaminoyeg i'iw odaminowin Sparkle ezhi-wiinjigaadeg. Akawe ikidowin gidaa-onaabandaan wii-aabajitoowaad gigikinoo'amaaganag, bebezhig izhi-wiidookodaadiwaad da-ozhibii'amowaad. Ingii-onaabandaamin i'iw ikidowin mezinaateseg. Wiinitam Niizhoodewin waa-wiindamaaged ezhi-maajiibii'igaadeg i'iw ikidowin. M, E, Z, I. T. Hay', gii-wanibii'ige a'aw Biidaasinoonikwe, da-namadabi. Wiinitam Niizhoodewii. N, A, A, T, E, S, E, G. Mii o'ow odaminowin Jiigibiig ezhi-wiindeg. Akawe wii-kiiwitaagaabawiwag abinoojiinyag. Mii izhinikenid o'ow onamanjinikiwaan. Miinawaa izhi-aanikesidoowaad ogichinikiwaan. Mii imaa izhi-maada'amaazod bezhig, wiinitam izhi-daanginaad waajigaabawitawaad onamanjinikaang. Bigi, bigi, mami, mo, titi, nigi, i, a, o, u, ni bina, be, kwe, ma, ju, tangini, gichu, gimi, ni, na, ding, ding, dong. Hay', Biidaasinoonikwe ishkwaaj gii-taanginaa, da-namadabi, giizhi-odamino. Wiinitamawaa Niizhoodewii miinawaa Niizhoodewin ge-odaminowaad. Mii o'ow odaminowin Gimiwan Ikido. Mii go naasaab i'iw odaminowin Simon Says ezhi-wiindeg zhaaganaashiimong. Gagwejitoodaa. Gimiwan ikido, daanginan gijaanzh. Daanginan gimisad. Oo, yay, gaawiin Gimiwan gii-ikidosiin, gegaa go gii-izhichige a'aw Niizhoodewin. Gimiwan ikido, namadabig. Gimiwan ikido, bazigwiig. Gimiwan ikido, gwekigaabawig niizhing. Gwaashkwanig. Gaawiin awiya gwaashkwanisiin, nitaa-bizindamoog akina. Mii o'ow apii wii-hokey-pokeychigewaad ongow ikwezensag. Akawe owii-aabajitoonaawaan odooskwaniwaan. Indaga izhinoo'amok gidooskwaniwaan. Miigwech. Akawe owii-piindigadoonaawaan. Mii imaa waa-izhi-zaagisidoowaad. Miinawaa oga-biindigadoonaawaan, izhi-bapawinamowaad. Da-hokey-pokeychigewag, izhi-gwekigaabawiwaad. Mii imaa keyaa, howa. Gagwejitoodaa miinawaa nagamoyang. Gidaa-biindigadoon. Gidaa-zaagisidoon. Gidaa-biindigadoon. Papawennaman. Keda gwe kita hokipoki chikeyan. Mi ema akeya. Hoa. Giizhi-odaminoyeg, gegoo wewiib gidaa-gikinoo'amawaag, gemaa gaye gidaa-ozhibii'amawaag ge-nakwetamowaad gigikinoo'amaaganag. Mii yo'ow apii ge-gikinoo'amawadwaa anooj debendaagwasinok, asigibii'igeng, nanda-gikenjigeng, ezhi-bimaadizing, miinawaa Ojibwemowin endazhiikameg. Wayiiba aanind giga-waabanda'in yo'ow apii ge-dazhiikameg. Meshkwad gegoo gidaa-ozhibii'amawaag. Gegoo gidaa-ozhibii'aan wii-ani-gikendamowaad gigikinoo'amaaganag waa-tazhiikamowaad i'iw giizhigad. Oda-ani-anokaadaanaawaan nakwebii'amowaad. Ayaangodinong gidaa-ozhibii'amawaag gegoo ge-nakwebii'amowaad, da-gikenimadwaa epiichi-minjimendamowaad gegoo bijiinag gaa-tazhiikameg. Mii onow aanind gegoo ge-dazhiikameg maawanji'idiyeg. Oshki-odaminowinan. Ge-inaabajitoowaad aabajichiganan, miinawaa ge-izhi-azhe-atoowaad. Enanokiiyeg biinichigeyeg. Giizisoo-mazina'igan. Ge-izhi-mino-doodaadiyeg, miinawaa bebakaan ge-izhibii'igewaad. Mii yo'ow apii gashkitooyan da-waabanda'adwaa gigikinoo'amaaganag ge-inaabajitooyan dino ikidowinan endazhiikameg. Miinawaa ayaangodinong indinaakonaamin gegoo ezhi-biinjwebinigeyaang yo'ow apii. Mii yo'ow bezhig ganabaj ge-izhinaagwak ozhibii'amawagwaa ningikinoo'amaaganag eko-niiwing epiichi-gikendaasojig. Indinenimaag da-naasaabibii'amowaad yo'ow gaa-ozhibii'amaan omazina'iganiwaang. Onjida gaawiin aanind ikidowinensan ingii-ozhibii'anziinan. Mii ge-izhi-gikenimagwaa ningikinoo'amaaganag giishpin weweni agindamowaad, miinawaa naanaagadawenjigewaad. Indabiwining dash, giishpin minjimendamowaad gaa-tazhiikigaadeg yo'ow mezinaateseg. Gigashkitoon ina? Wewiib naanaagadawendan. Nakwebii'igaadewan ishkweyaateseg. Mii ezhinaagwak gegoo gaa-ozhibii'amawaad ogikinoo'amaaganan awiya gikinoo'amaaged omaa Waadookodaading. Ogii-aabajitoonaawaa yo'ow gikinoo'amaaganag netamising miinawaa eko-niizhing epiichi-gikendaasojig. Ogii-maamawi-agindaanaawaa, gaa-izhi-dazhindamowaad aanind dino ikidowinan. Anaamibii'igaadewan aanind ikidowinan. Mii onow ikidowinan gaa-tazhindamowaad i'iw apii gaa-agindamowaad. I'iw ikidowin mikwenim bakaan inaande. I'iw ikidowin gaye ogii-tazhiikaanaawaa. Mii yo'ow nawaj bezhig gaa-inaabadak Waadookodaading da-gikinoo'amaageng. Ozhibii'igaade, "Indizhi-zaagi'aa nimaamaa waawaabiganoojii ezhi-zaagitood chi-doodooshaaboo." Geyaabi agindaman giwaabandaan aabita miinawaa ozhibii'igaade. Aabita gaawiin gegoo ozhibii'igaadesinok. Mii imaa ongow abinoojiinyag ayaabajitoowaad gekendamowaad, ge-ani-naanaagadawendamowaad, ge-izhi-mooshkinebii'amowaad wezhibii'igaadesinok. Wewiib miinawaa niwii-tazhindaanan onow niiwin ge-inakamigak maawanji'idiyeg gigizhebaawagak. Akawe gidaa-anamikodaadim. Da-ganawaabandiwag, da-daanginidiwag, miinawaa da-boozhoowi'idiwag gigikinoo'amaaganag. Gidaa-wiindamaagem. Mii imaa abinoojiinyag wiindamawaawaad wiijaya'aawaan epiitendamowaad. Gidaa-odaminom. Geget da-minawaanigoziwag endaso-gigizheb wayeshkad dagoshinowaad. Ishkwaaj, gegoo wewiib gidaa-gikinoo'amawaag da-ani-ozhiitaawaad wii-kikendaasowaad. Mii onow aanind ge-agindaman nawaj da-gikendaman ge-inaabajitooyan yo'ow dino maawanji'idiwin. Mii onow aanind ikidowinan gii-aabajitooyaan ozhitooyaan yo'ow mezinaateseg ge-mikanziwan ikidowini-mazina'iganing. Waasamoo-asab, mii dag, miinawaa agoke'igaans. Miigwech aapiji bizindawiyan, apegish wii-wiidookaagoyan yo'ow mezinaateseg. Daga gego wanendangen da-ganawaabandaman onow bakaan mezinaatesegin gaa-ozhitooyaang. Mii iw, miigwech.